In mayeûr, un bourgmestre. El mayeûr du vilâdje, le bourgmestre du village. Ène boutèye, une bouteille. Ène boutèye d'eau, une bouteille d'eau. Dès aburtèles, des bretelles. Lès aburtèles d'ène marone, les bretelles d'un pantalon. In tchipoteû, un bricoleur. C'è-st-in tchipoteû, c'est un bricoleur. Une brosse de rue. Ène bèrouwète, une brouette. Ène bèrouwète di sâbe, une brouette de sable. In brût, un bruit. Qué brût roci, quel bruit ici. Ène buwéye, une lessive. El buwéye èst dins l' machine. La lessive est dans la lessiveuse. In bouchon, un buisson. El mouchon tchante dins lès bouchons. L'oiseau chante dans les buissons. In boya, un boyau. Ça toûne dins mès boyas. Ça tourne dans mes boyaux.